नमस्कार साथियो, पेज मेरी मित्र मंडली दी क्हानी श्रृंखला च आओ सुनचे स्वर्गीय श्री जोगेंद्र छत्रपाल हुंदी लिखी दी इक क्हानी, जेह्दा सरलेख ऐ सरकार दी बʼरेगंढ ते भंड। एह् क्हानी उंʼदे क्हानी संग्रैह् बोल तोतेआ बोल च संकलित ऐ। आओ सुनचे। तोता शाहें दे मुंशी आह्ला लेखा बेही खाता लेइयै बैठे दा हा। कदें ओह् योजना कमीशन दे मिंबरें आंगर बार-बार सिर खुरकदा ते कदें कैग आंगर हर जमा जोड़ै च नुक्स तुप्पियै कचीची बट्टदा। कदें किश लिखदा ते अगले पल गै मुंडी ल्हाइयै कट्टी ओड़दा। मैना बार-बार ओह्दे कश आइयै कोशश कराʼरदी ही जे ओह् ओह्दे अʼल्ल दिक्खै, पर तोता हा जे जमा तफरीक दियां बड्डियां-बड्डियां रकमां लिखियै जवाब कड्ढने च रुज्झे दा हा। मैना कोला रौह्न निं होआ। आखर ओह् किन्ने कौड़े घुट्ट भरदी? हफ्ता भर कोई जनानी जात किʼयां बर्दाश्त करी सकदी ऐ जे ओह्दा लगदा कच्छ बैठे दा होऐ ते ओह्दे अʼल्ल अक्ख पुट्टियै दिक्खै तोड़ी नेईं? आंकड़ें दे जाले चा कड्ढने दी सबील करदे होई मैना बोल्ली, "आखर केह्ड़ा जरूरी कम्म ऐ तुगी? मेरे कन्नै गल्ल करने दी बैह्ल नेईं?" तोता औंगलियें पर गिनतरियां करदा बोल्लेआ, "जंगल बासियें पर कीते गेदे सरकारी सर्वे दा नचोड़ कड्ढा करनां, पर इस बाटे नींबू शा कोई रस गै निं निकला करदा।" "नींबू बाटे नेईं, काठे होंदे न।" मैना गी लुच्च सेकने दा मौका थ्होआ। "नींबू भाएं काठे होंदे न, पर सरकारी सर्वे बाटा होंदा ऐ।" तोता बेही खाता समेटदे होई बोल्लेआ, "अज्ज जंगल सरकार दी पैह्ली बारखी, मेरा मतलब पैह्ली बʼरेगंढ ऐ। सरकार ने अपने राजकाज भवन इच रातीं आह्ली धामा इच सभनें नस्लें दे पशु पखेरुएं दे नमायंदें गी शामल होने दे नींदरे भेजे दे न। सब्भै जीव सरकार पासेआ पुट्टी गेई दियें गैंईं दी समीक्षा करङन।" "सरकार ते सारा साल कुर्सी पर किल्ला ताड़ियै जुक्क जन बनी बैठी रेही ऐ, गैं कुʼन पुट्टनी ही? अस ते बलगदे रेह् जे सरकार बिंद टोरियां सिक्खै। गुआंढी धमना दे चार बुड्ढे तरखान पक्खरू बढापा पैंशन दी मेदा च सरकार दे चक्कर लाई-लाइयै उप्पर गै उठी गे, पर सरकार दे पैरें दी मैंह्दी निं सुक्की। जेह्दा नांऽ गै सरकार ऐ, ओह् टुरी किʼयां सकदी ऐ? ओह् ते बस सरकी सकदी ऐ। असेंगी सरकार नेईं, टरकार बनानी लोड़दी, जेह्ड़ी टुरै।" मैना ने अपना फैसला सनाया। "जेकर टरकार ने हर गल्ला टरकाना शुरू करी दित्ता, तां केह्ड़ी प्रकार दी सरकार दी दरकार होनी तुगी?" तोते ने मैना दे फैसले गी पिंजदे होई दलीलें दा पैंजा चलाया। "तां असेंगी कुसै सरकार दी लोड़ नेईं।" मैना दी गल्ल सुनियै तोता घाबरियै इद्धर-उद्धर दिक्खन लगा जे कुसै ने मैना दी सरकार बरोधी टिप्पणी ते नेईं सुनी। "सरकार खलाफ इन्ना कुफर नेईं तोल। सरकार दे जासूस ते प्रचारक डाली-डाली, पत्तर-पत्तर बैठे दे न। जेकर कुसै ने शकैत करी दित्ती तां साढ़ा स्टेट सब्जैक्ट रद्द होई जाना ई।" मैना झट्ट बोली, "असें बेघरें दा स्टेट सब्जैक्ट रद्द करने शा पैह्लें सरकार उʼनें ज्हारें प्राणियें दे जाली स्टेट सब्जैक्ट रद्द करै, जेह्ड़े साढ़े जंगला पर बोझ बनियै बैठे दे न। जिन्ने चिरा तोड़ी साढ़ी बौड़ी पर रैन बसेरा करने आह्ले ज्हारें बेआलड़े नमाने पंछियें कोल अपने बच्चें गी खलाने लेई चूग नेईं, सरकार गी धाम करने दा केह् हक्क ऐ?" मैना दी टिप्पणी पर तोता र्हान होई गेआ। जदूं दे जंगला च पंचैतें दे चुनाऽ होए दे न, मैना दा सियासी शौर बी जागी पेदा ऐ। कल गै आखा करदी ही जे सरकार ने पंचैतें गी चूपने लेई गन्ने दी थाह्र बंज थम्हाई दित्ते दा ऐ। तोता बोल्लेआ, "तूं बरोधी पार्टी दी भाशा कुत्थुआं सिक्खी आई ऐं? सरकार चलाना जबान चलाने जिन्ना आसान नेईं ऐ। सभनें गी कन्नै लेइयै चलना पौंदा ऐ। साढ़े जंगलै च कुसै ने पैह्ली बारी हरियाली दा नारा दित्ता ऐ। एह् नारा पाइयै सभनें जंगलबासियें दी तबीयत हरी होई गेई ऐ। उप्परै आह्ले ने चाहेआ तां तौले गै साढ़ा उज्जड़े दा जंगल परतियै हरा भरा होई जाग।" मैना गी तोते दियां गल्लां धमूड़ियां दे डंगा आह्ला लेखा चुभियां। "एह् सुखने कुसै सूरदास गी दस्सेआं। अब्बल ते मिगी सरकार दे हीलें पर गै शक्क ऐ। पर पल भर लेई मन्नी बी लैता जा जे जंगल सरकार अपने बाʼदें गी पूरा करने लेई वचनबद्ध ऐ, तां बी जंगलै च हरियाली निं आई सकदी। सरकारी करिंदे हरियाली बछाने च नेईं, हरियाली चरने च म्हारत रखदे न। एह् तुगी दस्सने दी लोड़ नेईं ऐ। एह् कमबख्त जंगल गी रेगिस्तान बनाने पर तुले दे न। इंʼदी मजूदगी च हरियाली किस चोर दरवाजे चा जंगला अंदर आई सकग?" मैना दियां गल्लां जो मार्च कोला बी दालियां हियां, पर खालस हियां। चित्था होइयै तोता बोल्लेआ, "अपने करिंदें गी स्हेई रस्ते पर आह्नने लेई जंगल सरकार ने इक फैंटेदार नियुक्त कीता ऐ ते उसी इक चाबुक दित्ती ऐ तां जे ओह् भ्रश्ट करिंदें गी पैंजा चाढ़ी सकै। अपने पासेआ सरकार पूरी कोशश ते करा करदी ऐ।" "इन्ना स्याना होइयै कनेहियां डिरगियां गल्लां करना ऐं? ज्हारें लक्खें बेलगाम करिंदें गी सिद्धा करने लेई छड़ा इक फैंटेदार? दिनें दपैह्रीं सुखने दिक्खना छोड़। साढ़ी जंगल संस्कृति दे नासपुट्टू लोकें दे पर कतरने लेई सरकार दा एह् पुआऽ तत्ते तवे पर पानी दे इक तोपे समान ऐ। इत्थै तंद नेईं, तानी गै बिगड़ी दी ऐ। जेह्ड़ी खड्डी सिद्धा ताना निं बुनी सकदी, उसी भन्नी टकाना लोड़दा ऐ।" मैना दियां गल्लां तोते दा कालजा फूका दियां हियां। ओह् कदें जंगल सरकार दे धामा दे नींदरे अʼल्ल ते कदें मैना दे मुंहै अʼल्ल दिक्खा करदा हा। खीर हथ्यार सुट्टदे होई तोता बोल्लेआ, "लै, में राजकाज भवन दा नींदरा फाड़ा करनां। जेकर तूं सरकार दी इन्नी सख्त आलोचक ऐं तां में किʼयां ओह्दा समर्थक होई सकनां? आखर में रौह्ना ते तेरे कन्नै ऐ, सरकार कन्नै नेईं। अच्छा, तूं गै दस्स, सरकार गी केह् करना लोड़दा ऐ?" मैना झट्ट बोली, "कमाल करना ऐं। एह् ते हर अनपढ़ ते आम प्राणी बी जानदा ऐ जे सरकार गी केह् करना लोड़दा ऐ। मन्नेआ, सरकार गी लोकें थम्मी रक्खे दा ऐ, पर ऐसी स्थिति च जेकर जंगल सरकार सभनें जंगली जीवें दा सैह्योग हासल करै तां अपने मकसद च कामयाब होई सकदी ऐ। तूं इक कम्म कर, रातीं आह्ली धामा च जा ते सरकार दे कन्नै तोड़ी मेरी अवाज पजाऽ।" तोता उड़दा-उड़दा राजकाज भवन कश पुज्जा, जित्थै धामा दा सरिस्ता कीता गेदा हा। उत्थै राखें जंगल बासियें गी सरकार थमां दूर रक्खने दे निग्गर इंतजाम कीते दे हे। तोता अपने नींदरे दे फट्टे दे टोटे गले च पाइयै अंदर जाने दा जतन करदा रेहा। अंदर हरियाली दे पक्ख च उच्चे-उच्चे नारें दी अवाज निहालपा च खड़ोते दे हजारें चरिंदें परिंदें गी खुश करदी रेही ते तोता अपने सिरा दे फंघ पुट्टदा रेहा। धन्नवाद।